Alabado sea su nombre, bendito Dios. Gracias, mi Dios todopoderoso. Stonyu chikava ndisan tuweni kue nivi kuena ño kuena ka sañu savi. Tatsavi stonyu xia ña nzaka tuku ya in ki ko nu ñayivi yo kivi chi, cha ña yo wa ndakua tatsavi stonyu. Cha ndakua tatsavi stonyu tsa ndisan tituwe nditsi kuena ko inka kivi chi. Cha tatsavi ndisan tituwe nivi kuena ku tuku stucha tuku tun lio nu. Ña kue kalu ña kumi ko vichi to kuena tsa tun yo nu. Ndisan tituwe ta kuena ka sa ko. Cha ña tonu kachi tun stonyu sa ña ta tiempo ña ni kitsi tata Jesús ra ni ña katsi ya 12 kuecha. Ndakancha ya chun to kua kusia kuecha ka tun ya nu ni katsi ko ñayivi, cha ña ndakua kuecha ka ra sachun kuera cha ntsika kue tun yo. Cha ña ndani ya ni kuecha ka ra mansa kuera tono kunsia kuera tun yo ni katsi ko ñayivi. Ton sachun kuera ña sara ntsika kue tun yo, cha ña sani ki ku tu meko vichi tono ña ku neko tun lio ña ni kitsa tun yo ndako, cha ku ndasia to wa nu kue tan lo na cho, cha ña ndavi tun lio ra tun i lu tu i na cho tono ña kue ni sini ku kutuni no, kue ni sini ku kavi to wa na cho a kua tan ko ra ku kavi to te kue kumani tu kunda ino, cha ña kusini yu ña tono ña inga kueni kivi chi. Cha tsioso wa tono ku chinje ta na cho tono tin tiempo lu ndakani tu tun lio ra ta tu kue nditsi ku stucha tu kueni ña nu ka lio, cha ña va'a ku tiki ra stonyu ku ya ña ku chinje ta in kueni ña tatsavi stonyu tono ndisan to ni ya yeva ko vichi. Tatsavi stonyu chikava ya yo kue ña nduta ko titsi kue tundo ña ye nu ñayivi yo kivi chi ra ña sa ña kua kusino tono ki kunche kue ye nu ñayivi yo ra kua kue nu kue ña ku chi kua ña ku inga kue ña ñu lu ra kua kue nivi na kua kuena ye tundo kua kuena, cha ña ku ñu tu ña nu tsa stonyu si chi ko nu to ko yo ra yo ye tu ka tu ko na tsa ña ku kue yo ka tu ko na ra ña kua ña ye nu ñayivi yo, cha mancha michu mi ra tatsavi ya ña yeva a ni yeva tuko ra ña tsioso wa sachon, tsa ña wa kusini yo. Cha kivi chi ra ña kuni yu ndakani solu tun stonyu tono ña kancha nu ña tutu stonyu, cha ña nandani vasu solu ra ña tono kunda ini tu wena cho tono nu ñayivi yo ra ña nde kue cha ku ña kue cha skua tsito ra ichi ñayivi yo nisi nchi ku ñayivi yo, nchi kua vatsi, nchi kua ye, nchi cha tsito kuera ichi cha ndasia kuera tun na cho, cha ka ku cha ka cho ku kue científico, kue cha tsito ichi kue ndi kue ya in nu andivi, ña ye nu ñu yo ya ndituni, cha ña ndakua ta ku kitsa in ña ki ra tsini so ko kue tun yo cha ndayu to ko solu na cho, cha ña ta ku so ña tono kue ta lo kuena tsa tsini tu tun yo ra sa ni kue yu na ni kue ku na se tu kue ini na tsini so na tun yo ri nu ña tun stonyu ra tsa kancha ndi a, cha tsa ña kua tono kua ña tono kitsa ña ku ta kua ku kue ña ku nu ñayivi yo, cha ña kivi chi ra na kavi solu ña ku ña libro ña Apocalipsis capítulo 6. Cha na kitsa ko ña ku kua 12 yo ra na tsa ncha kua ña 17, tono ka cho ku versículo 12 ara mancha ña versículo 17 yo. Libro ña Apocalipsis capítulo 6 versículo 12 al 17. Yo na kavi ko kivi chi, cha ña tono tun ña ntsika vancha yo ra cha apóstol Juan ku cha ni ne tavi ña tono cha ku cha ntsini nchi kua un ko chi nu cha ntsaki ncha ra ña yo, cha ña tatsavi stonyu si ña ka kua va tono ña sachun stonyu tsi kue cha ka. Cha vichi ra ña nduta yu sa kua kavi so ni ña ka cha ndasia tuku tun yo ño ni ku tuku ña ku sa cha ña sa kanchi cha tono ño sua tavi ini ko tono anchi kue ta ra tavi ini na kancho kuena tun yo tono su ña vi tono ña sa kancha nu tun stonyu vi, cha ña na kavi tun lu yo tono sa ko vasu solu, cha ña kachi kua tono kue nditsi ta tu ña kumi kueni ña Biblia ve kueni cha ku kavi tu ni a, cha ra tu ye tu kue ña tono vichi ra ye yu ani si kua neko ña Biblia lio kavi ko na cho, cha tatsavi stonyu ra na kavi ña solu ra yo ku iña kachi tono ño ku ña un ko ña ku sandi ki un kitsa ña ki yo, cha ña ndakua ntsino ku ña meko ra ntsino a ku nduta ko ki yo a nduta ntsino nchi ki un ku kui. Cha teiña ka'nu kuan ku ña nakutuni no ña kuan ka'nu ku cha nakavi ña vichi ra na kunchai kueni toni xikachi tuki. Cha tatsi nu ña nikavi ña xolu sanko jara nakavi tukuan sachila jara santo kua ña kuntai no. Tono kachi cha apóstol Juan yo vari cha yo kuya tono kuncha chun stoyu ra nchikavancha to yo veira. Nchini yu ta ninuna sello ña iñu ka. Cha yo ninta no ñu. Cha nikanchi ra ntu nchai ña tono i tikoto. Cha kiti ku ña yo ka ra ntukua ti tono ni. Cha ntisa kue kimi kara nikoyo ti nu ñu tono ka i tu makuxi ña tatsi ka tachi ra koyo kue makuxi ña. Cha nu antivi yo ni na i ña ku ña tsi kava ncha ntutu i kachi tuyo. Cha ña ku kue yuku ka tsi kue ñu'u ña i mai chikui kara ni kanti inka tsio nda kuia kachi tuyo. Cha ntisa nti tu kue cha kuntsanu nu ñu nchai. Tsi nti kue cha na'nu kue nti kue cha kuika kue. Nti kue cha ntakanche chun kue. Nti kue cha kumi chun kue. Cha nti tu kue cha sachun tu kue na kue sachun tu kue. Cha kue na yora ntsana nchika sena yavi kava nu yuku kue ituyo. Cha ikara nikachi na nu yuku ka san tsi nu kava ka: Koyo sata to kua chika seu yu nu ya intu nu chai kuntsanu ka kachi tuyo. Cha ña vari nikitsa ña ntasa ya tsi kue kachi tuyo. Cha ña ku kua tson uvi yo kachi ña vari nikitsa ki ka'nu ña ntuni ini stonjux. Cha ana kuna ku kunchichi nu ya kachi tuyo. Cha nakavi tukuan sachila kachi cha Juan yo san. Miré cuando abrió el sexto sello, y he aquí hubo un gran terremoto, y el sol se puso negro como tela de cilicio, y la luna se volvió toda como sangre. Y las estrellas del cielo cayeron sobre la tierra, como la higuera deja caer su higo cuando se sacude, sacudida por un fuerte viento. Y el cielo se desvaneció como un pergamino que se enrolla, y todo monte y toda isla se removió de su lugar. Y los reyes de la tierra, y los grandes, los ricos, los capitanes, los poderosos, y todo siervo y todo libre, se escondieron en las cuevas y de entre las peñas de los montes. Y decía a los montes y las peñas: Cae sobre nosotros y escóndenos de rostro de aquel que está sentado sobre el trono y de la ira del Cordero, porque el gran día de su ira ha llegado, ¿y quién podrá sostenerse en pie? Ñowa kachi tuyo, tono so aka i tun sachila cha ña ñoku i ña ka'nu vatsi nu ñayivi yo. Tono yo ñoku ña ka'nu vatsi nu ñayivi yo ra ña ntsino nchiki ngu kui, tono ntsino nchiki ngu kui, tono ña nche ni ña ye nu ñayivi yo ra i ki i ki ra ko ña va'a ku na yo cha ña nda kua tono kue yo kue na kunta ini tu stonjux xa ntisa ka kue tono kue ta'an lo kue na kunta ini tu yo ra ña naka cho sa na kakatavi ko nu stonjux to kua ma ngu kue yo na cho. Cha ña nda kua ngu ña ku kakatavi ko nu ya kua na chinche ya yo ka ka ko ña ka ku ña ku sa. Cha na ko ña kakatavi ko ña na kasi ya ña ngu yo cha ngu kui sa vari tono nti i ña tsaka ncha yo ra tsi ni kunta i ku ngui. Vari me stonjux ni kachi ña ku ngu kue ña ora sa ku ngui. Cha ña ñowa tsi ni kutuni no tono ta i ta ña ora tsi ni kutuni no ña nti kue ña tsaka ncha yo ra ku ngu nta i ta tiempo ta tiempo ña ku ngu nta i. Vatsi kue me ki yo ku ngu nta i. Cha tono ki ña ña ora ña ka'nu vi ña tono kutuni no sua ka ña ka'a cha ña tutu stonjux nu ña ku ña libro ña Apocalipsis yo cha ña inka tuku i kua tuku tono nu ña ku ña nu libro cha apóstol Pedro. Tono tatu nanda tuku kue ni ña ku ña apóstol Pedro sa ku nu ka'a tuku ña ka'a tuku cha ka nixi vi nixi ku ngui tono nixi ku ni ri ye tono yo ra nu ñayivi yo ra nto yo kue na ku ngu tuni ni tu yo cha nto yo tuku na ma ngu tuni ni tuku tu yo cha te ntsitsa ku ngo tuki tono nu kue na kue kutuni ni tu yo cha tono kue yo ña kutuni ni tu yo ra ña nto ku ña na chaso i no kon chi nu ña nto kua na nantuku stonjux ña ka ku ña ku ña nto sa tono kachi wa ña carta uvi cha apóstol Pedro ka ña capítulo 3 ara ika ntakani tuku cha apóstol Pedro yo ña ku ña versículo 10 yo kara ña kara yo na yo cha ña tono Segunda de Pedro capítulo 3 versículo 10 yo'o ncha 13 yo inka uni versículo ku kuncheko tono ña ntsincheko Apocalipsis ra kuncheto yo'o. Tono ika ra kachi ña kachi cha Juan ntakanira ña ntsinira, ña ntsinira kachira ña tono ntanu ñuyo cha nikanchi ra ntui nchai tono i ña i tikoto nchai ra. Cha yo'o ra ndu ti ndu kua ti tono ni cha ña kue kimi kiti antivi ra ni koyo nti ti tono ka i tu makuxi ña tatsi ka tachi ra koyo nti sa sa ni koyi cha tono ña tatu na chika ña kutuni no na yo tatsi ka tachi ra kue makuxi ña ta ni kui ntsi chia na yo. Cha ta vatsi tachi ra ña ra koyi ña koyi chi masono ñuga yo tono chaku koyi cha sa kungoyo kue kimi ña i antivi na kitsa i ki kachi cha ña apóstol Juan yo ntakanira libro ña Apocalipsis yo. Cha ña ntisa ntitu kue cha kunsanu tono michu mira nche kue cha poderoso, kue cha kunsanu, kue cha ntakanche chunu tai tai kue ña ku kue ñuu na yo. Cha cha yo ra ka kue ra mera kumi kue nche me kue ra kucha kusa ku kara, cha te na kitsa ki kara ko ña kusa kue ra, cha kue cha ka kucha kungu nti kue ra ra kunda nduku kue ra yavi kava ra kungivi se ra. Cha ña kun kungana kue ra nu kachi ra nu kava ka sa koyo sata kue, to na kese kue nu ya intu nu che kunsanu ka, vari ña ntuni ini ya tsi kue vichi, kunga china. Tono ika ra michu vi ra nda asi va'ani ka ña na cho, cha te tono mi ki sa ra tsatu ngoi nu nti kue nivi, na kue kansi chayo. Ku kue na na kuika, ku kue na na chi, ku kue na na kua atsini. Cha na kitsa ki ka ra kue na ka ta na kue na ni ku ne'e tavi tono ne na nu chika se na ra kungana ña nu kue kava koyi sata na to kue kese na nga ñina ra. Kachi tuku inga tuku tu'un yo ña mangu kungu koyi sa tono ña ra tsatu ngoi. Kachi tu'un ya ntakani, cha ña ña ka kua ntakani ña ku ña cha apóstol Juan, cha na kuncha to kua ntakani tuku cha Pedro ra, cha Pedro ra kachi ra ña kachi ra saña ku ña versículo 10 yo. Ña ni kachi 2 de Pedro capítulo 3, ña versículo 10 al 17, tono ña kua 10 lio na kitsa na tsancha ña kua 13, uni ni versículo na kava. Kachi cha Pedro saña ki Stonchuxi ra kungi tsia tono in ntikuina kachi yo. Cha ña tsikua, cha ña ku ña nu antivi ra kuni ya in ntusu kanu ña kuni ni, cha ña ntisa ntitu kue ña ntoyo nu ñunche yo ra kunkai ntia, nti'i so kue ña ye nu ñunche yo ra ku kunkai ya, kachi ra. Cha ña cha yo ña tono ña nti kue ña yo ra kunai. Cha ña tono tsa ño kua tono nti kue yo kue na tsini cha tsinio ko ña ko va'a ko ko nu ko, va'a sa ko nu Stonchuxi, cha va'a ko ino, kachi ra. Cha ña na kunchatu ko ki yo, cha na kunumi ko tono satuva ko ki ungitsi Stonchuxi. Cha ña vari ña ku ña ye nu antivi yo, cha ña kunkai ntia, cha kungoyi kunducha ntia, kungoyi ña kunkai ntia, cha kunducha tsi nu ñunche yo. Cha te tono meko ra ntsaya in tavi ña kungo in antivi tsa tsi in ñuu tsa. Cha ika ku ña kungo ña va'a, kachi cha Pedro ntakani ra. Cha na kavi tukua sachila ra, kachi tatu sachila na kava, kachi tu'un yo saña. Pero el día del Señor vendrá como ladrón en la noche, en el cual los cielos pasará con grandes estruendos y los elementos ardientes será deshecho, y la tierra y las obras que en ella hay será quemada. Puesto que toda esta cosa ha de ser deshecha, ¿cómo no debe vosotros andar en santa, piadosa manera de vivir, esperando, apresurando para la venida del día de Dios, en el cual los cielos, encendiéndose, será deshecho y los elementos siendo quemados y fundirán? Pero nosotros esperamos, según su promesa, cielo nuevo y tierra nueva, en los cuales mora justicia. Kachi cha Pedro ntakani ra. Yo kua ntakani cha Pedro yo ra ña tono tsinche ko ika nixi nixi ka ña ntakani cha Juan ka, cha ntanchia to ña carta cha Pedro yo ra. Yo ra kachi yo ña ki Stonchuxi ra tono ka in ña ki nti vatsi ntikuina tsikua kungoyi, kachi cha Pedro. Cha tono yo kua na kutuni no to na cho, tono ntisa ntitu kue na kutuni nto yo ra ngu kui tono in ki ña tono ku ña ta unkivi ntikuina ve na, na cho tono ta vatsi ntikuina unkivi ve na ra yu'u na, vari nai ña xe nai kania na, skuini ña na skuini, cha yu'u na na cho in suna ni kitse. Cha na ka ra kue nchatu na ni kitse na cho tono sa sango. Cha nu va ka'a tu'un yo sa na cho tono ntisa ntitu kue na kunta ini tu'un yo ra, ngu kui tono in ki ña Stonchuxi ko tono vatsi ya to ntikuina, su ntikuina uya. Tono meko ku se'e ya, cha kungitsi ya ntaki ya yo. Cha me ntisa ntitu kue na kunta ini tu'un yo ra nchatu na ki ka. Cha kue na kue kunta tuku ini tu'un yo ra kue nchatu na, tono ko ni ña ka'a tuku na. Cha na kitsa ki yo ra ña kua tsatu ngui. Sa ña kua ka'a tu'un yo sa. Cha ña tono ki yo ra kachi ya kungitsi in ntusu ni nu antivi. Cha ntitu kue ña ye nu nchai, nu ñunchai yo ra kunkai ntia, kuna ntia. Cha ña tsa ña kua tono kue meko ña tsino tu'un ya ra tsino Stonchuxi ko. Cha na ko va'a ko vi na ko nu ñunchai yo. Va'a na ko ino ko yo. Vari ña na ntantuku ka ya in ki in ki, vari ku ya cho ki Stonchuxi kua, kachi cha Pedro. Cha ña ku ña na kunchatu ko tono yo vari ntsa'a ya in tavi. Nchi ku tavi ntsa'a ya yo? Ntsa'a ya in tavi ya me ko ra ntuta'a ko in nu kunko in antivi tsa, in ñu tsa. Cha tono yo nixi kunko na cho, tono nti kue kuachi, nti kue ña va'a ye nu ñu nchai yo ra, na kitsa ki ra me Stonjuxi ra ku sna ya nti ña ye nu ñu nchai yo. Tono ña ta ye kua uni kumi ki ntakani tu xoolu tsa ña, xoolu ni ka yu tsa cha Noé ka, ta tiempo cha Noé ka nu va sna Stonjuxi tiempo cha Noé ka. Cha ña cha sa ni vatsi tuku tiempo yo ña kuntuvi nu ñu nchai yo. Cha ta ntuvi nu ñu nchai yo ra sa kua ku ña nikachi me ya, in kunkua ya in ña antivi tsa, in ñu tsa, che ka kunko nti ña va, kachi tu'un yo cha ña. Toño kua nta kua tu'un Stonjuxi kutuni no. Cha ña nta kua tono ni i o tsini ra, ni i o tsini a kuntuta'a ko tiempo ya a ntuta'a. Cha te ña kanu kua na satuva ko ña ko no nu ñayivi yo. Ño ku xoolu tu'un ña tono ku ña ntakani kivi chi, tono nikavo ña libro ña Apocalipsis ña, cha ña nikavi toko ña ku ña segunda carta de Pedro yo, ña ku carta uvi cha Pedro yo, ña ku capítulo 3 yo, cha ña yo nikavo ña ku ña kua 10 yo ra ntsa 13 yo, kayi tono ka ncha ño nixi kunko kue ki yo. Cha ña ño kua ntsitsa kunko nu ñu nchai yo, ko ntsitsa kunko nu ñu nchai yo vari ña tatu tono ka cho sa ña me ko ña tsa tsika ichi yo ra ña kue sa in ña va na cho, cha ña ye tuku ña ntuñu'u toko ika ntuta'a ko ña vatsi nu ñu nchai yo. Cha ña tsika nu Stonjuxi ku ña na chinche ya yo in ki in ki, tokua tokua ku ka ka vari ña ye nu ñayivi yo ra nku ka cho sa a ña tsantsa yu ña tono veñu cha tsantsi cha so, su ña kavi tono tsini ko ña, nti ña ku ña kutuva ko yo ra tsini ko ña cha ntakani toka nu ta vari tono in ña vavi, cha tatu na ku ka ko sa ña ma nti ko tu'un yo, tono kaka, tono kachi tu'un Stonjuxi cha nta ni ña ku tono ña ye tunto titsi yo vari kunta tsa nu Stonjuxi, su tono ña me ña kachi yu ntakani tu'un yo ra su ña ko veñu tokua tokua tono kantsitsa ko tsa ika na kuni nu tsi ta ka vi, nta tuvi ña ntutu toko ña ntakita ña ntakuni nu tsi ta ra vivi. Cha te ña kanu kua na kutuva ko nchi ku ña cha so ko ta kua'a, nchi kavi kue cha ntakani yo, nchi ka'a ra, nchi sa ra, a ña nta ntakani kue ra a kuenta ntakani tuku ra, tono ña ka ku ña kaka nu Stonjuxi na kua'a ya kutuni ni me toko na cho, vari tono ña nu kua'a tuku ña tono tu'un yo ye na cho ra ña na ka tsa religión na cho ra, ta religión ta religión ra ntakani vi takua takua tuku na cho, cha ña tono kachi yu ña tono tu'un yo ra su religión vi na cho, tono me Stonjuxi ku ya ni ki ka tu'un yo na cho. Cha ña tsa ña kua tono ña tin tiempo lu yo ra ntakani tuku xoolu ña sa ko na cho, cha tatu ña ku stucha kue ni na ku cha so tuku inka kue ña ta lo na cho, tono ña nta kua titsi tu'un yo ra ye kue na ña ntsa'nu lu ra tsini una ku cha so na tu'un yo, cha tatu ye tuku kue na yucha tuku na cho ra nta vaso kavi toko ra ña u ni kasa na kunta tuku ino toko na cho ra, ña tsa ña kua tono kusi ni yu ntakani tu'un yo kivi chi ra ña Stonjuxi chika va ntisanti tuku kue ni, tono ña Stonjuxi ku ya na chinche yo, Stonjuxi yo tono ña nta ña na ko in tavi va ye kivi chi ri tiempo yo ra ña nu kue na kunta ini tu'un yo ra in tiempo vavi, in tiempo vavi, vari tsa Stonjuxi ki ña ku ka kaka, ku ka sa, ku ka nchi nu ña kue nu Stonjuxi. Cha na ku ña cha kue na ña kue kunta tuku ini tu'un yo ra Stonjuxi na kuna xini na, Stonjuxi na kuna ana na, na kuna tokua na to na kunta ini na nchi ku ña tsini usa ko ko nu ñayivi yo cha ña. Kusi ni yu tono ni sa kue ni ña ku stucha kue ni tu'un yo ra vavi. Cha ña Stonjuxi chika va ña cha ña kue ñani yucha nchika ni kue ni cha so ni kue tu'un yo. Kue ntitsi, kue kua na tsini kue tu'un yo. Cha Stonjuxi ko tsi kue ni ra. Ño ku xoolu tu'un lu ni ku ntakani kivi chi, cha ña ñani yo kua tono ña kachi yu ta ni kitsa ka in tono kue cha científico ra sna'a ra nchi kua vatsi kue nu ñayivi yo. Cha ña ka ka tu ra ki kun kui ki tu cha kue ku tu ki na cho, cha na ko ña ku ña nikavo yo ra, ño ra in ña kanu kunko nu ñu nchai yo vi. Kanu nu kunko ña nu ñu nchai yo ra kachi kunkai nti'i so kue ña nte nu ñu nchai yo. Cha ra ika kua kuntako in ña antivi tsa tsi in ñu tsa, kachi tu'un yo. Cha ika kua kunko ña va, kachi tu'un yo. Tono ku ña kachi kuntuvi nti nu ñu nchai, sa sa na ku ña ku kunketa tu'un yo. Ño ku ña ka tu'un yo ra ña ka ku ña ni xoolu ni ku ntato ra ña ntakani va xoolu cha ña Stonjuxi ko tsi ntisanti toko kue ni ra na ña tin tuku tiempo lu ra na ntakani tuku xoolu inka ki tuku, tono ña nchi ka ku tu inka tuku ña ku ntakani tu na cho, tono ña va xoolu tsa tu'un yo ra tono me kue ni ña kue ntitsi kue na va kavi ra kavi tuku kue ni, cha Stonjuxi chika va ntisanti tu kue ni ra sa na ña ka ta inka tu ku chanja.